Sta ast garbas wīrselis, be stwi perwaidinna si, kāigi ast swintāinan. Na subban garbas wīrselin, be mazīngi widātun ainuntkawīdans glaubans, kāigi sta bēi arwin swintāinan en wārans kērdans. Zmānentjai pergūbusis en swintāinan. Sta perwaidinna si kāigi treppis, be mes asmai en sirdu. Tū bēi tēt prei stan turban? Jā. Stwen mazzi